t'añaniw yaqha jilaru. Y ukata uka jilax ustuki jutawarakitanaxa, jichha domingo urutaki 14 de julio, ukan yasta anchitawa de fondo, jiwasa jawillt'arakiñäniwa sikuris de, sikuri mayor, sas kuta popularmente uñt'atarakiwa sikuris de Italaque, jay ukhamakiw uñt'atax, pero isanxaniw karakita. Hipólito Cari, kamisaki, jallalla, hermano, waliki jilata. Waliki, jilata Hipólito, sañan, a ver, hermano, ¿cuál es el motivo de visita? Seguramente yasta domingo urutakiwa. Waliki, jilata, chiqapi, domingo urutakiwa wasitatampi purt'aniwayta aka Radio San Gabriel, provincianakansa, aka Chuquiago markansa, akax ñis 14 distritonakan. Suma ist'ataya, akax El Alto de sus 20 provincias, mayakïtanay. El Alto de sus 14 distritos, mayaki. Ukhamaptanwa, ukataw ñis amt'ayir purt'aniwayta jichha domingo uru akax ñi 14 urunak saraxkani aka julio phaxsitxa, jach'a phunchhäwiw ñi utjani sasaw pasiriruta ch'amañcht'awaytan aka pachpa radio tuqitpacha, ukhamax niyaw qillqantatanakax walt'ataw sikuris mayores jupanakaxa Carabuco markanxa ñi wakichtantasipxi, yaqhipanakaxa yasta escuela tuqinakana, sede social tuqinakana, aka urunakax wal ñis insayt'appachax, ukat jupanakar arumt'añäni, anchhichha urasana, ukhamaxa akaxa municipio de Carabuco tuqina utjiñisa, ukhamaxa walt'ata siku pusirinakaxa, ukatjamaw jichhax purt'anitarak jilata Isaac, ukxaruxa, arumt'akirakiñäni, niyapuniw akaxa Altupata markansa aka 16 urunaka saraxkan, uka uruxa jach'a phunchhäwi Altupata markanxa Virgen de la Mamita Carmen, juparu amtkasina, ukhamaxa aka jach'a phunchhäwix nayraqatar sarant'ayatarakini, jupanakarusa arumt'awayañäni, kunatixa aka urunakax niyawa bordadores, ukxaruxa saschinakasa, polleriranakasa, ñi ch'amanchasipxarakpacha, ukhamat aka jach'a phunchhäwixa nayraqatar sarantañapataki, akaxa zona 16 de Julio tuqina. Imaysa tuqitxa, ukhamaxa provincianakatsa, anqaxa markanakatsa, walt'ataw turistanakas purt'anipachani, ukhamax taqinirus sañani suma, janikiw sint machantasipxañanit uka urunakax sasina. Kunatixa anqax markat uñtirinakas k'umipxarakstaspaw, ukhamarakiwa, aka interior Bolivia markpachata, aka llätunka departamentonakatsa, waljaninakay purt'anin yatipxix, ukat jupanakasa k'umipxstaspaw, ukankamax niyawa, akaxa yatiyanipxarakistu, ñi waranqa, papataka, ñi palla pallanaka, ukhamaxa phuqayapxani, kamachinaka, janiw sint umapxätati, jay ukham arunakampis. Jay ukham sasina, jilata. Ch'amancht'iriw jichhayp'una, markarusa jallallt'awayapxsna, Radio San Gabriel ñis walixaya maranakaw ñi aymar jilanak kullakanakampi, irnaqatapuni ch'amanchayasa, amuyt'ayasa, ukatxa kuna yatiyäwinaksa yatiyasapuniraki jilata Isaac. Waliki. Jilata Hipólito, jichhax juk'ampi, a ver, Carabuco markanxa, Puerto Mayor Carabuco, sas jay ukham. A ver, ukanxa, aka thuqt'a, a ver, domingorux kunapachatsa qallantapxäta, 6 de la mañana, sas niraki, niraki, sas, 8 de la mañana, yasta, a ver, ukatxa, utjpachani ukanxa, a ver, uñakipt'irinaka, sañan uka, kunsatasa Jurados calificadores, ukhamanaka, inas, a ver, kunjamasa, mä programa inas utjarakchi, ¿no? Jan ukaxa, kullaka Simona ukaw, yasta, jurados, sas, ukhamasa, a ver, kunjamanisa jilata Hipólito. Waliki, ukhamaxa chiqapi, niyaw tata honorable alcalde municipal akaxa jilata Edwin Hilari, jupaw ñis walipun ch'amancht'karaki, ukatxa cuerpo de concejales, jupanakas uka pachparaki, ukxaruxa Central Agraria de municipio de Carabuco, nanakasa ch'amancht'apxakiraktwa, chiqasa waynanakaxa armasitaxay aka kasta, jiwasanakana phust'äwinaka phust'kasinxa, ukatxa amthapiñas wakisixa, sikuris, ukat juk'ampi walja phust'äwinakay utjixa, ukhamaxa saskayätaw jilata, kunapacharunisa, niya qallt'atäniwa kimsaqallqu alwa urasaru. Jay ukhama sasinaw ñi akaxa programa tuq apst'apxi, ukatxa ñis aka semanax niyapuniwa 11 conjuntos, akaxa sikuris jupanakaw ñi qillqant'atäpxän, ukat aka urunakampix juk'ampiw yapxatt'aspacha, ukhamax jupanakarux jallallt'awaytänwa. Chiqapi jurados jupanakasa, niyarakiw uñakipt'apxarakpacha, a ver, kunjamapunisa aka sikuxa sarant'ayatax, ukatxa ukankaniwa ñisa jilata Sabino Chávez, jupax ñisa yatxatataw aka phusawi tuqitxa, pasirisa arst'atäskänwa, kunsañchis munix ch'uli, kunsañchis munix, a ver, guiax kunats jach'apachaxa, jay ukhamanaka. Entonces, jilanak kullakanaka, jay ukhamawa, domingorux sarant'ayatani akaxa municipio de Carabuco tuqin akax ñis payiri, maymarataw qalltawayapxi ukatxa, jichha marax payiri, ukatxa, yasta maranxa, juk'amp sarantatakiskpachäniwa, ukhamata akaxa markasana tukt'awinakapaxa, sumana uñt'atañapataki. Sikuris internacionalmente uñt'atawa, ukhamarus t'ataxiw ñi aka qhipa maranakanxa jilata Isaac, ukax wali importante, jiwasanakatakixa sapa marka ñis phusanipxtanxa. Yaqhipanakax moseñada, yaqhipanakax sikuri, yaqhipanakax tarqueada, jay ukhama. Entonces, jilata Isaac, wali importante aka Radio San Gabriel sarantayaraki, ukaxa, ukhamaxa markanakasana tukt'awinakapa, jallt'awinakapa, y ukhamarusa phunchhäwinakapa. Jilata Isaac, ukham arunakampi ch'amañcht'añäni, jichhürux ukatxa yasta, jumax achikt'atätawa, wasitatampiw nax achikt'irix ñis purt'ant'äwin, nachay maqanita. Nayapun achikt'anisas. Ukham sasina, ukatchax kukak armt'asinitat, ukatchax kachaniwayätawa sasina. Ukhamaxa jilata camarógrafo, jumas jutantawayätaw, ñis ukurux utjaniw taqikunaw, khaysan apthapis utjani, wallaqis utjani, jay ukham. Ukat jumas jayp'ur utjakirakpachäniw amuyatatxa. Bueno, jay ukham sasina ch'amañcht'añäni, jichhüru akaxa, aka Radio San Gabriel tuqitpach jilanak kullakanaka, aski jayp'ukïpana sasina. Waliki. A ver, jilata Hipólito, kunas amtax kunampis akham payiri festival uk wakist'apxtaxa, yaqhipanakax sakirakis, janiw ukax qullq utjañapatakïpachäsas. No, no, es para captar el turismo, ukatakïpachaw sas. A ver, kunjamas utjaraki? Jani, jiwasanxa, jani armasiñasäkit, ukatakiw sas. A ver, ¿kunas amtaxa jilata Hipólito? Bueno, walik saskayätax uka sikt'awal importante jilata Isaac. Chiqapiñisa aka phust'awinakaxa, qullqi utjañapatakipï, maya. Importante, porque jani utjitixa movimiento económico provincianakasanxa. Ukatchax sikunakax may sarantapxix ñis, wantjamarakï sarantapxix ukatxa. Importante, utjañapapiñis movimiento económico, ukatakiw ñis wakist'atax. Pero jichhax jani aliqakixa, akaxa, turphan sum phusirinakarux achikatäkarakispatix. Ukatchax ñis aka kasta jikthapïwinakanxa, taqi ch'amampipï yatintapxix, qamasampi yatintapxix. Ukatjamaw ñis wakist'ata, ukatxa ñisa honorable alcalde y taqi autoridades políticas y sindicales, jupanakarusa jallallt'awaytanwa, importante, ukhamax markanakasanxa, qamas sumpach kathapipxañäni. Ukatxa ñisa, saräwinakasarakipï akham achachilanakax jaytawayapxistux, awichanakasas. Ukatxa importante jiwasanakax ñis sumanapañasa. Nayra achachilanakasax ñis jiwaspachpa tukt'awinakan jichhaxay. Yaqha kasta kun Halloween ukanakas purintanxi, ukatxa hasta kuna, kunayman isthapisis thuquwinakas jay ukham, ukatxa jiwasan tukt'awinakasaxa, wali sumay ñisa. Entonces, jilata Isaac, wali importante, ukhamax ñisa, akaxa movimiento económico ukatakiwa, ukxaruxa, markasaxa, wali qamasampi, ukhamaxa, música tuqina, saykatatarakispa, ukatakiraki, ukxarusti, markachirinakaxa, k'uchiki qamasipxañasataki. Cuando si kamsapxisa, akaxa, yatxatatanakax sapxiwa, akaxa, suma música usutarusa jakatatayiwa, Psico, música terapia. Música terapia, jay ukham sutimp uñt'atay, ukatxa. Jay ukham yaqhipanakarux ñis k'uchirt'ayistuya. Waliki, waliki, ña pachas mäki wayrakiw arunt'añäni, sastrería Bartos, wali amigopuniwa Bartolomé, Bartos. Pablo Merma, juparus arunt'arakiñäni, Benjamín Tintaya, jay ukham amigonakas utjaraki Carabuco tuqita, jilata Hipólito tukt'ayañatak, mayni jila suyt'karakix, juparus katuqt'arakix, jay ukham qhip qhipa arunaka. Wal jilata Isaac, ukhamaxa chiqapï, sastrería Bartos, jichhaxa ñisa subcentral, jay ukhamay. Ukatxa jupaxa yasta ukurux q'axtkirï kachawaypachäni, ¿no? Punchux poca importanciaspacha amuytat. Bueno, jay ukham arunt'añäni, ukhamaxa taqi autoridades, secretarios generales, ukhamaxa 12 comunidades y más maya junta de vecinos, 13, ukhamaxa jila sullkanakapxiwa, taqi jupanakaxa, ukurux juntuta qamart'asiñäni sasa jupanakarus achikt'ataraki. Walik jilata Isaac, chiqapï mayni jilax karusan yasta, walipini documentonaks uñart'asiway ukatxa. Taqinis arst'asipxsnax ñis wal importante. Yuspagarawaysnaw jilata Isaac, ukhamaxa mayanakans purt'aniñäniwa, inachay waruqt'aniraki, ukatxa ukanaks ist'ayarakiñän, ukatchay jumanakax purt'anipxätaxa, markachirinakar uñacht'ayarakiñän. Wali jilata Isaac, ukhamax jutir urkamäpanaya sasina, taqi radio ist'ir jila kullakanakaru, ukhamax kunaymani provincianakanwa, ist'asipkarakista, jallallakipan sanipxsnawa. Jallalla.